¿Dónde vive? Arriba vive. Este ahí. No hay entrada. Está todito el camino, está dañado. Por aquí. Solamente Cumbasmanta tiyuku volteamanta, aquí falta kani. De no, ka tocaymara karkani. Alikuta intindishpa tocanchik karkani, kunan pero ñukaka ña. Wawakunaka ña. Kunan tocar chaytaka tiyan, pero ñukaka shuk laya kani. Claro, tiempo, chay. Tiempo tonokuna, nachu. Claro, chayta munani. Kunanka conjuntos tocarkunaka tiyan, nachu. Ah, ya. Conjuntoskunaka tiyan. Kutin punta tocayka illan. Na tiyan, na tiyan. Emilio, ¿cómo es? Segundo Bonilla. Ñuka tiempo. Shuk tiempo. Kaypi bajando. Ya, bueno. Ñuka.